Ang pagkamoot ko sa imo. Pagkamoot sa imong lubot. Hi, guys. Utoon ta ko diyan si Kuya Romel. Ta dai siya tatao mag-Bicol. Tagalog ka siya, utoon ta. Tutukdoan ta nin mga tataramon nin Bicol. Let's go! Kuya Romel! Tuturuan kita mag-Bicol. Ha? Tuturuan kita mag-Bicol. Ha? Tuturuan kita mag-Bicol. Para marinig yun, ano? Oo. Ah, marinig. Kami. Eh, baka naman. Tuturuan kita mag-Bicol. Yo, ano mo yan? Hindi. Hindi nga, seryoso nga. Sabihin mo, ano, ang pagkamoot ko sa imo, garo udo. Ang pagkamoot ko sa imo, garo udo. Ano? Ang pagkamoot ko sa imo, garo udo. Ang pagkaumot sa iyong udo. Ang pagkamoot ko sa imo. Pagkamoot sa imong lubot. Mga bobo! Yes. Garo udo. Garo ubot. Garo udo. Garo udo-udo. Oo. Ulitin mo. Ang gusto mo. Ang pagkamoot ko sa imo, garo udo. Hirap. Wait a minute. Sabihin mo. Who are you? Ang pagkamoot ko Yun, higdahan mo lang. Oh. Ang pagkamoot ko sa imo, sa imo, garo udo. Garo udo. Ang ibig sabihin nun ay, grabe ang pagmamahal ko sa iyo. Gets mo na? Ano nga, ulitin mo. Mahirap ang ano talaga, salita. Ang pagkamoot ko Ang pagkamoot ko sa imo, garo udo. Garo udo. Oo. Sampalin kita sa harap ng 2,032 tao eh. Ano ulit? Ang pagkamoot ko sa imo, garo udo. Nilista ko rin eh. Para hindi ako Hindi, gusto ko. Titistingin natin na lang. Ang gagawin ko na lang. Ano yung mga ano mo? Mga, kumbagang may, yan. Ang pag ano? Pagkamoot. Pagkamoot ko sa imo. Pagka ano? Moot. Pagkamoot. Moot. Ang pag-ibig ko sa'yo. Ang pag... Ay sobra-sobra. Ay, parang Hindi, ang pagkamoot. Ko sa imo. Ko sa imo. Garo udo. Garo udo. Ulitin mo. Ang pagkamoot ko sa imo, garo udo. Oo. Ang ibig sabihin niyan ay, ang pagmahal ko sa'yo ay sobra-sobra. Ibig sabihin niyan ay, ang pagmahal ko sa'yo ay sobra-sobra. Gunggong! Barilin kita sa mukha eh! Isa pa, garo ako tayangaw. Wag po, wag! Garo ako. Tapos? Tayangaw. Taya? Ngaw? Ulitin mo. Garo ako. Tayangaw. Tayangaw. Ang pogi ko. Ang pogi ko, ganun. Ah, sige. May lalagay ko to yun. Ano pa, ano pa? Ang pagkamoot ko sa imong garo udo. Oo. Putang ina, ano ba to? Garo ako tangayaw. Tayangaw. Tangayaw. Tayangaw. Tayangaw. Oo. Gets mo na? Oh. So, guys, naturuan ko na siya. Galing niya na mag-Bicol. Madami ka na natututunan, no? Save mo yun. Save ko. Huwag ko isa, yan ko sa asawa, baka ma-send ko. Huwag mo i-send muna para mabigla. No? Kaway-kaway ka na muna. Ha? Kaway ka. Ayun, hanggang dito na lang.